الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، deerɗiraaɓe, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. En wolwino haala مصدر التلقي عند أهل السنة والجماعة. En wi'i yimɓe sunna, haa toy ɓe hoosata kiitaaji diina maɓɓe, haa toy ɓe hoosata aqiidaaji maɓɓe, haa toy ɓe hoosata kala ko laarani diina maɓɓe pat. Ɓe wi'i kamɓe yimɓe أهل السنة والجماعة, kamɓe ɗon hoosa haa deftere Allahu عز وجل e bee sunna annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم sahiika. Nden kam to Allah wi'i huunde, to kam haa ton ɓe hoosata diina maɓɓe. E to annabiijo Muhammad صلى الله عليه وسلم boo haa sunna maako sahiika, ɓe hoosan diina haa ton. Amma ko luutti kuuje ɗo ɗiɗi ɓe hoosataa diina haa deydey yimɓe feere, masalan أشخاص معينين, ɓe wi'a ma min ɗon tokki yeɓre kaza'en, malla boo sheehu'en kaza'en, malla boo min kam min ɗon tokki ɗariiqa kaza'en, ɗo walaa haa maɓɓe. Kanjum on en wi'i nde kamɓe sunna may, annabi صلى الله عليه وسلم yaake ɓadi maayugo, o wi'i: "تركت فيكم شيئين، ما إن تمسكتم بهما فلن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي." Annabi dari maayugo ɗo wi'i: "Mi ɗon maaya, amma mi ɗon accida mon bee kuuje ɗiɗi." Ɗume kuuje may? To on jogiti ɗe, on majjataa haa tum ɓaawo maayde am bee diina mon. Annabiijo wi'i: "كتاب الله وسنتي," deftere Allah bee sunna am. Jawmu deftere ɗo waddi hannde boo, waddi o ɗon wolwa haala mawduu feere, أسباب الانحراف عن العقيدة الصحيحة. Ɗume woni sababu waɗata himɓe firlitita, acca aqiida laaɓka, nasta kuujeeji feere ɗi walaa asli haa diina, malla boo huunde may ɗon tokkitina himɓe feere? Ɗume sababuuji may? Aran may ko waɗata himɓe acca aqiida laaɓka, tokka aqiidaaji ɗi sahataa ɗo, أولا الجهل بالعقيدة الصحيحة, sooynde anndugo aqiida laaɓka may. Waato, kanjum en ɗon wi'a sey ɓii Aadamaajo ɗo, o jannga defte sunna haa himɓe sunna. Waato, sooynde anndugo aqiida laaɓka may ɗo, kanjum ɗo ɗon waɗa himɓe firlita acca aqiida laaɓka. وعدم الحرص على تعلم تفاصيلها. E non boo sooynde eelanaago dow anndugo تفاصيلها. Masalan, ɗume woni diina may yiɗi wi'ugo? Haala ka ndaa deydey ko annabiijo wi'i dow maajum, ndaa ko sahaaba'en faamiri dow maajum. E ndaa ko usuuli, خير القرون قرني ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم, ndaa no ɓe faamiri huunde ɗo. Deydey ko faamaama dow aqiida may. To goɗɗo nden kam, o faalataako janngugo sam. To o faalataako janngugo ɗo, kanjum waɗan o faamataa aqiida laaɓka. E tefugo, sooynde ɗaɓɓitugo أدلة, hujja. Masalan, to goɗɗo sunna kam, to o wi'i huunde pat, o wi'a: "Ɗume woni hujja ma haa dow ko a wi'i ɗo?" Masalan, bana nanngarɗam. A wari a nanngi. "Ɗume hujja ma nanngarɗam ma ɗo kaza ɗo?" A wi'a: "Bannii annabiijo nanngiri. Hadiisu may Usman ibn Affan holli amin kaza, malla boo hadiisu may wari haa kaza." Ɗo ɗo himɓe warti faalataa ɗum. To goɗɗo faalataa kanjum go boo o heɓataa aqiida laaɓka. O tokkan aqiidaaji bonnuɗi. Ɗiɗaɓol, التعصب لما عليه الآباء والعشيرة وإن كان باطلا. Jinngango deydey ko fini tawi. O wi'a mi fini mi tawi baaba am, masalan, bana wi'ugo ndaa ɗon wi'a Allah kam walaa haa walaa. Min boo bannii mi wi'ata. Ɗo ɗo waɗan goɗɗo majja aqiida laaɓka may. Malla boo lenyol maako. Koo ɓe ɗon dow huunde on aqiida may kam wooɗaay ni, o wi'a mi fini mi tawi, mi accataa. To ɗo fuu ɗon waɗa ɓii Aadamaajo, o firlita o acca aqiida sahiika. Tataɓol may, الغلو في الأولياء والصالحين. En wi'i waato ɓettingo haa yiɗugo waliyyi'en bee saalihiin. E ɓaŋtugo ɓe daraja, ɓurna ɓe darajaaji maɓɓe. E hokkugo ɓe go sifaaji bee fiijiiji feere, walaa mo foti mara sifaaji may sey Allah. Masalan wi'a ma sheehu anndi, sheehu masalan kanko o nannga ɗo o juula Makka. Ɓe ɗon wi'a, bannii na ɓe wi'ata, a sheehu kam, waliyyiijo kam nyaamataa, a waliyyiijo kam kanko o ɗon yewtida bee annabiijo, annabiijo ɗon yilla mo, o ɗon yi'a annabiijo, ko nandi e bannii, ɗo غلو في الصالحين. Ɓii Aadamaajo koo moyjo ɗo, ɓii Aadamaajo ɗo ɓii Aadamaajo. Hatta annabo'en may ni, Allah wi'i annabiijo: "قل إنما أنا بشر مثلكم." Min ɗo mi goɗɗo bana mon. Mi nyawan, mi maayan, mi seyan, mi sunan. Ko senndira bee mon ni, يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. Waato, wahayu tan ɗon jippa dow am, jippataa dow mon. Nden kam taa goɗɗo ɓaŋta goɗɗo koo moyjo, saalina daraja maako je deydey Allah waɗani mo. رابعا, ɗon nder nayaɓol ko waɗata himɓe firlita acca aqiida laaɓka الاغترار بقدرة الإنسان. Waato ɓiɓɓe Aadama ɗon estortora bee baawɗe ɓii Aadamaajo. وما آتاه الله من العلوم والمعارف والمخترعات مع الغفلة عن قدرة الله الشاملة وعلمه الواسع. Ɗo boo ɓurna pat haa yimɓe jannguɓe lekkolji ɗon mari muskila may. Ɓe laara kamɓe masalan, bana occidentaux'en ɗo, ɓe laara masalan, ɓe waɗi avionje, ɓe waɗi ordinateur, ɓe waɗi internet, ɓe waɗi ɗume ɗume ɗo. Warta kanjum go ɓii Aadamaajo o laara baawɗe ɓii Aadamaajo ɗo, wattu wawkina mo masin. Warta nden kam, bee ko Allah hokki ɓii Aadamaajo ɓiɗɗo annde ɗo, o laara ɓii Aadamaajo may ɗo, ɗum mari baawɗe ɓura baawɗe Allah fuu teema. Ɗo, kanjum fuu ɗon nder ko majjinta yimɓe, yimɓe acca aqiida laaɓka. Allahu عز وجل, kala ko ɓii Aadamaajo mari haa annde pat, Allah hokki mo anndal may. Naanaa kanko ni bee hoore maako on tan laatini hoore maako ɓii Aadamaajo ma tawon. E nonnon, ɗon nder kuujeeji feere, jowaɓol may ko waɗata ɓii Aadamaajo acca aqiida laaɓka, انحراف الوالدين والمجتمع ووسائل التعليم والإعلام. Waato saaro'en ɗo ɓe acca laawol laaɓngol. Waato ɓinngel to o fini tawi baa maako bee daada maako ɗo ɓe tokkaay laawol laaɓngol ɗo, kanjum may fuu ɗum waɗa ɓii Aadamaajo majja laawol laaɓngol. E non fuu to o fini tawi mujtama maako kam wonni. Ɗon ta bana haa men ɗo. A tawa kuujeeji feere ɗon nder, diina Islam wondaay bee maajum sam. Aqiida Islam hollaay non sam, amma a tawa yimɓe ɗon jogi ɗum, ngam ɗume? Ngam ɓe fini ɓe tawi bannii on woni haa maɓɓe. E nonnon boo bee ko ɓe laarata, masalan, ɓe laarata haa internetji, ɓe nanata haa radioji, ɓe laara filmeeji, ko nandi bee maajum. Ɗo fuu ɗon ko wonnata ɓii Aadamaajo o acca aqiida laaɓka. Nden kam, ɗo pat ko limtaama ɗo, goɗɗo, ɓii Aadamaajo laara kadi. Est-ce que bana kanko ɗo? Sababuuji may feere ɗo ɗon haa maako na, ko ɗi fuu maaji ɗi hawri? To ɗi pat ɗi hawri kam masiibo mawni. To gootel nder may bo ɗum masiibo, haɓda itta masiibo may. Musammal iman, ko ɓe nufrata be iman. Hande bo en ɗo wolwa haala mawdu, ko wi'ete iman. En mbi deftere ɗon nde ɗo wolwa haala arkanul iman as-sitta on nde wolwanta. Ko ɓe nufrata be iman, haa lugha arabiya ko ɓe nufrata be iman al iqrar, wato gonɗingo, tabitingo. Ɗo on ɓe wi'ata iman. Nuɗɗingo, tabitingo, gonɗingo. Amma sharia Islama, ɓe ɗo wi'a ɗum qawlun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalbi, wa amalun bil jawarih. Yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siya. Ɗo on ɓe ƴownata, ɓe wi'ata imanaaku. Imanaaku ɗo goɗɗo wolwira be ɗemngal mum. Ko o wolwi may bo kanjum o nuɗɗini bo haa ɓernde maako, terɗe maako bo jaɓa. Ko o nuɗɗini be ɓernde maako, ko hunduko maako jaɓi wolwi ɗum, terɗe maako bo jaɓa huwa ɗum. Imanaaku ɗo ɗon ɓeddira be ɗowtango Allahu azza wa jalla, ɗon ustira bo be geddal. Ɗon ko moodiɓɓe tawhid wi'ata al iman. Konngol be ɗemngal, haɓɓugo be ɓernde mum, terɗe mum jaɓa huwa deydey ko o nuɗɗini o wolwi may ɗo, ɗum ɓeddiran bo be imanaaku maako, ɓeddiran be kuuɗe boɗɗe. To ɗon ɗowtana Allahu azza wa jalla, o ɗon huwa ko Allah may yiɗi ɗo, imanaaku maako ɓeddan. E non bo imanaaku maako ustan bo, ustiran be gedde. O ɗo wadda hujja dow tati may ɗo. Hato hujja maako o hoosiri imanaaku kuuje tati ɗo. Wa dalilu ala annahu qawlun bil lisan, dalila dow imanaaku ɗo ɗum ko ɓii Aadamaajo wi'ata be ɗemngal mum, konngol Allah ɓaŋgiiɗo, "Qulu amanna billah wa ma unzila ilayna." Wi'e. Wi'e ɗume? Min nuɗɗini Allah. Wi'e min nuɗɗini Allah. Nayi ɗum ɗemngal go. E be ko jippinaama dow amin. Allah umi wi'e, "Qulu amanna billah." Wi'e onon julɓe ɗo, min nuɗɗini deydey, min nuɗɗini Allah may mo tagi amin. E minon bo min nuɗɗini ko jippinaama haa amin. Nden ka ɗon holli ma nden kam konngol be ɗemngal ɗo ɗum ɗo mari hujja. Wa dalilu ala annahu bil qalbi, dalila ko wonata imanaaku ɗo haa ɓernde wonata bo, qawluhu ta'ala, konngol Allah ɓaŋgiiɗo wi, "Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum." Imanaaku nastay ɓernde mon tawon. Aya may ɗo, fuɗɗoode aya may, "Qalatil a'rabu amanna." Allah wi yimɓe ladde ɗo ɓe wi ɓe nuɗɗini. "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna." Allah wi annabiijo wi'u ɓe, kamɓe ɗo ɓe nuɗɗinay, bal ɓe nasti Islaama on. Wato ni ka holli ma nastugo Islaama feere, lorgo nuɗɗina mara imanaaku bo feere. Wato haa yimɓe tawhid, ɓe ɗo wi'a kala muminijo pat o julɗo, amma na kala julɗo pat woni muminijo. Kanjum on Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'ata, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min." Jeenoowo jeenata yaake o jeenata ɗo o muminijo. Yaake o ɗon jeena ɗo ka na o muminijo. E non bo gujjo wujjata yaake o wujjata ɗo o muminijo. Nden kam Allah wi'i ɗo wi'u ɓe, ɓe wi'e on silmi tan, amma ɗume? On nuɗɗinay, imanaaku tabitay haa ɓerɗe mon, lismay ɓerɗe mon tawon. Nden ka holli men imanaaku haa ɓernde wonata. E non bo imanaaku ɗume? Ɗum wolwete ɗum be ɗemngal. Wa dalilu, dalila ala dukhulil iman fi musammal iman, dalila ko hollata imanaaku ɗo kuuɗe pat nastan haa ko wi'ete imanaaku, konngol Allah ɓaŋgiiɗo, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo o laataaki o ɗo yeeba juule mon. Iman ɗo ko nufrete be maajum, salatakum ila Baitil Maqdis. Wato Allah ɓaŋgiiɗo laataaki o yeeboowo juule mon, ɗon juula non ɗon tiita Baitil Maqdis. En andi masalan, yaake Islam wari non julɓe ɗon tiita Baitil Maqdis juula. Law ɓaawo ɗon Allah ɓaŋgiiɗo ɗume? Wayliti ɓe, ɓe waylita ɓe tiita Ka'aba ɓe juula. Ɗon Allah wi juule maɓɓe je ɓe arti no ɓe juuli non. Ɓe nuɗɗini Allah on wi ɓe tiita Baytul Maqdis ɓe juula ɗo, Allah ma yeebata juule may, hokka ɓe mbarjaari may. Wa dalilu ala zalika kullihi min as-sunna. Woodi hadisul Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo mooɓi kuuje may tati may pat. Imanaaku be ɗum konngol be ɗemngal, ɗum nuɗɗingo be ɓernde, e non bo terɗe bo jaɓa huwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, hadisun sahih, "Wal imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul aza anit tariq. Wal haya'u shu'batun minal iman." Annabiijo wi imanaaku ɗo ɗum lise 70 e gelɗe, malla bo 60 e gelɗe. Andi leggal ma pindiwal ɗo dari law, ngal mara lise. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam imanaaku ɗo ɗum lise 70 e gelɗe, malla bo ɗum lise 60 e gelɗe. Annabiijo wi fa afdaluha, ko ɓuri haa nder lise may, tilmugo haa nder lise may pat, wi'ugo la ilaha illallah, qawlu, wi'ugo la ilaha illallah. Wa adnaha, ko ɓuri leesugo may bo, imatatul aza anit tariqi, ittugo torra, accana laawol himɓe. Masalan, o yi huunde feere torran himɓe haa laawol, wara o itti huunde may, o yaari haa sera. Ɗo kanjum ɓuri famɗugo haa ɗume, haa nder lise may. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Wal haya'u shu'batun minal iman." Semteende bo, ɗum lisal nder imanaaku. Nden ka hadisol ɗo mooɓi holli men kuuje tati may pat ɗo hawri haa ton. Imanaaku ɗum konngol be ɗemngal, e gonɗingo be ɓernde, e huwugo be terɗe mum. Wa fil hadis, wari hadisol gonngol feere bo ɗo mooɓi tati may pat, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, fa in lam yastati fa bilisani, fa in lam yastati fa biqalbi, wa zalika ad'aful iman." Annabiijo wi, ko mo yi nder mon onon julɓe, huunde on yankirteende. Ko wi'ete huunde yankirteende ɗo, huunde on wato nde luutata shari'a. O waylira huunde may be jungo maako. Ɗo on arande. O waylira be jungo maako. Nayi ɗo terɗe go. Annabiijo, to o waawataa bo waylirgo be juuɗe maako go, no o waɗata? O waylira be ɓernde maako, be ɗemngal maako o wolwa. Nayi ɗemngal go bo fu yaɗo. Annabiijo, to o waawata wolwugo go bo, o waylira ɗum be ɓernde maako. Ɗon ɓuri tampugo ha imanaaku. Ɗon ɓuri tampugo ha imanaaku ɗo, bana wi'ugo ni to ni goɗɗo yi'an geddal, o waawa, to o maranno bawɗe be juuɗe maako, o wayliranno be jungo maako, amma o wala bawɗe. O hoti o wayliri be ɗume? Be wolde maako. Kanjum go bo o waawata, jonta ka kanko a sina o wanya ɗum ha ɓernde maako. To o wayliri ɗum be wanyugo ɗum ha ɓernde maako ɗo, ɗo fu ɗo nder ɓurɗum tampugo imanaaku, ɗume? Ragarejum ɗo. Nden ka holli men, to goɗɗo geddal Allah, o yi munkar, o yankirta be jungo maako, o yankirta be ɗume? Be ɗemngal maako. O yankirta be wanyugo ha ɓernde maako. Ɗo ɗo holla ma tampere imanaaku. Wato ko ad'aful iman ko wala. Wato wanyugo fu, goɗɗo feere gedde ɗo, na wanyata ɗe fu. To ɓe ɗon yeddi Allah ɗo fottina mo. Ɗo ka ɗume, tampuɗum imanaaku fu wala ɓernde maako. Moy mari tampuɗum imanaaku, o ɗo wanyi ha ɓernde maako. Wato o wala bawɗe waylirgo be ɗemngal, o wala bawɗe waylirgo be ɗume, be juuɗe maako, amma o ɗo wanyi ɗum ha ɓernde maako. O wala bawɗe, to o waɗanno bawɗe o ittanno. Amma to ni geddel ma Allah ɗo yedde, o ɗo yi'a munkar, ɗum ɗo seyni mo. Malla bo kanko ɗum wala ko yaali mo. Andu to ko tampuɗum imanaaku ha ɓernde maako wala. Ni ka holli men hadiseji ɗo ɗiɗi holli men imanaaku ɗo ɗum lattiran be ɓernde, ɗum lattiran be ɗume, be ɓernde, be ɗemngal, be terɗe ɓii Aadamaajo. Hasanul Basri rahimahullah, o ɗo wi'a: "Innal imana laysa bittahalli wala bittamanni, walakin innamal imanu ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal." O ɗo wi'a imanaaku ɗo na be fawnirgo be majum tan, a wi'a min ɗo min mumini, joomi, kaza mi kaza, a jooɗa a penta hoore ma, a fawna hoore ma no a yiɗi. O wi na kanjum, na imanaaku, na be fawnirgo hoore mum be imanaaku. E non bo na be yela. Masalan, ɓii Aadamaajo wi'a kay, o ɗo yela tan nonnon, o ɗo reva nonnon. Na be revji nonnon, la. Walakin imanaaku ɗo ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Wato ko tabiti ha ɓernde ɓii Aadamaajo, gonɗini ɗum, law bo terɗe maako bo jaɓi huuwi. Masalan, ba wi'ugo ni, a nuɗɗina Allah on umri julde, a juula. A nuɗɗina Allah on falliɗini zakka, a itta zakka may. To a itta zakka go bo na terɗe ma on, Allah wi'a wayne ɗum zakka mon. A wolwi na a wolway? Ɗo on imanaaku ɗo. Ɗum tabita ha ɓernde ɓii Aadamaajo, law kuugal maako wara tabitina ɗum, gonɗina ɗum. Na masalan ha enen ha en wi'a mi nuɗɗini tan he'an, la. Islama ka a nuɗɗina, a huura be ko a nuɗɗini may ɗo ha ɓernde ma. E dalila bolwaɗum ɗo dow imanaaku ɗo, konngol Allah ɓaŋgiɗo, Allah wi: "Wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan." Allah wi to nini ayaji maako janngama dow maɓɓe ɗo, ɗum ɓeddana ɓe imanaaku. Nden ka holli to goɗɗo ɓii Aadamaajo, masalan, to o nani ayaji Allah, o nani be ɗume, be terɗe maako. Ɗum ɓeddana mo fahin ɗume? Imanaaku. Ngam o goonɗini ayaaje may. Ko ɗe wi ɗo banni may o goonɗini haa ɓernde maako, ɗum ɓeddana mo imanaaku. Ni ka holli men imanaaku ɓeddan. Imanaaku ɓeddan na ɓeddataa? Imanaaku ɓeddan. Jawmu deftere wi'a arkanul iman. Nden kam en faami ko woni imanaaku. Imanaaku kuuje noy? Kuuje tati: qawlun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalbi, wa amalul jawarih. Yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Imanaaku may ɗo, en jannginoo hadisol Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓe ƴami mo haala imanaaku, o jaabi. Arkanul iman, iman ɗo mari daŋraŋge. Arkanul imani sitta wa adillatuha. Daŋraŋge imanaaku jeego be hujjaaji dow daŋraŋge may. Taqumul aqidatul islamiyya ala ususin wa usulin sitta tusamma arkanal iman. Aqida Islam, dey dey aqida je julɓe haɓɓata haa ɓernde mum ɗo, aqida je Islama ɗo, ɗum ɗon umma dow asliiji jeego, ɓe ɗon ƴona ɗum arkanal iman. Ɓe ɗon ƴona ɗum ɗume? Daŋraŋge imanaaku. Wa hiya, kanjum may ɗo, al imanu billah, nuɗɗingo Allah. Wa malaikatihi, nuɗɗingo malaika'en Allah, wa kutubihi, e defte Allah, wa rusulihi, e nelaaɓe Allah, wal yawmil akhir, e nyalawmaare ragare, wal qadari, e hoddiroore, khayrihi wa sharrihi, khayru hoddiroore may be sharru maare pat, ɓii Aadamaajo nuɗɗina. Kuuje ɗe on ɓe wi'ata daŋraŋge imanaaku jeego. To gootel may walaa ni ɗume, goɗɗo na o julɗo. Na o moy, na o muminiijo. Dalilu hazihil arkani min al Qur'an, dalila ruknuji ɗe haa Qur'an, konngol Allah ɓaŋgiɗo. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Allah wi, ɗowtaare ɗo laataaki on huusitina geese mon jiya fuunaaŋge malla bo hirnaaŋge tan. Walakinnal birra, ko wi'ete ɗowtaare ɗo, sey de, ko wi'ete ɗowtaare ɗo ɗume on? Man amana billah, mo nuɗɗini Allah. Wal yawmil akhir, o nuɗɗini nyalawmaare ragarere. Wal malaikati, o nuɗɗini malaika'en Allah. Wal kitabi, o nuɗɗini deftere. Wan nabiyyina, o nuɗɗini annabo'en. Aya ɗo ɗo mooɓi arkanul imani joyi. E hoddiroore bo, Allah ɓaŋgiɗo: inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Minin ɗo kala huunde pat min tagi ɗum be hoddiroore. Nden kam, ayaji ɗo ɗiɗi, ɗe waddani men ɓii Aadamaajo andina be maaji arkanul iman. Jonta kam goɗɗo andi arkanul iman, nden ka sey o anda aya ka, ayaji ɗo ɗiɗi ka sey o anda ɗe. O anda bo hadisol je warata wolwa dow may. Ɗum wi'ata goɗɗo sey o andira diina maako, ɗume aqida maako be dalil. Be ɗume? O mara dalil. Ɗo kam na ɗum saɗay ko en jangi ɗo kam. Laysal birra ɗon saɗi na, ko inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, amma ɗo pat a tawa yimɓe faalata. Wa dalilu min as-sunna, dalila daŋraŋge imanaaku jeego haa sunna bo, hadise je Annabi sallallahu alaihi wasallam, konngol maako fi hadisi Jibril lamma sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam anil iman. Hadisol Jibril yaake o ƴami Annabijo anil iman, ko wiyete iman, fa qal, o wi, an tu'mina billah, a nuɗɗina Allah, wa malaikati, a nuɗɗina malaika'en Allah, wa kutubi, a nuɗɗina defte Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, e o jippini dow annabo'en maako be nelaaɓe maako, woɓɓe feere. Wa rusuli, e nelaaɓe maako may, a nuɗɗina Allah ɗo neli nelaaɓe haa ummaatooje pat. Ngam wara wi'a himɓe ɗume, ani'budullaha wajtanibut tagut. Ngam on wara on rewa Allah feere mum, on deyta rewugo labbi. Wal yawmil akhir, e nuɗɗingo nyalawmaare darngal. Wa tu'mina bil qadari, a nuɗɗina hoddiroore khayri wa sharrihi. Hoddiroore khayru maare a nuɗɗina daga haa Allah. Hoddiroore may latti ɗum sharru bo a nuɗɗina daga haa moy? Daga Allahu azza wa jalla ɗum iwi. Wa hadhihi al-usul, asliji ɗo ɗi en wolwi ɗo, qad ittafaqat alayha ar-rusul wa shara'i. Nelaaɓe be shari'aaji pat fotti dow maajum. Wa nazalat biha al-kutub, Allah jippini defte bo be maajum. Wala yasihu imanul mar'i illa bi i'tiqadiha jami'an wal amali bi muqtadaha. Da imanaaku ɓii Aadamaajo sahata, sey to nuɗɗini daŋraŋge ɗume jeego ɗo. O nuɗɗina, o huura bo be ko ɗum holli. Masala, baygo nuɗɗingo Allah. O tammi waɗgo détail, nuɗɗingo Allah ɗo ɗume ɗum tefrata. Ni kanyum huwirgo be maajum, o nuɗɗinan nuɗɗingo Allah. O andira Allah be tawhid rububiyya, uluhiyya, be al asma wa sifat. Malaika'en Allah o anda limgal maɓɓe, ɓe Allah wi be inde ma sey en nuɗɗina be inde, ɓe en anda inde bo en nuɗɗina ɗum banni. Defte Allah may ko nandi be banni. Nde ka ɓii Aadamaajo latta o muuminiijo sey to o nuɗɗini daŋraŋge jeego ɗo ɗi fuu maaji. Wa man jahada wahidan minha kharaja min al imani ila al kufri. Ko moy yankiri gootel nder maajum, haa deydey ko en limti, ko wari haa aayaaji Qur'aanu ɗiɗi en jangi be hadisol ɗo, o wurti daga imanaaku o yehi haa toy? Haa keferaaku. Masala bana wiigo ni o nuɗɗini Allah. Amma o wi kay malaa'ika'en Allah ka wala. Wiigo maako malaa'ika'en Allah ɗo wala ɗo, o wurti daga ton, daga imanaaku o yehi haa toy? Al kufr. Ngam Allah baŋgiiɗo wi: Wa man yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Allah wi ko moy hufrani Allah, e malaika'en Allah, e defte Allahu azza wa jal, e nelaaɓe maako, e yande darngal, haqiqa on may ko majji majjere daayiinde. Nde ka to goɗɗo o hufri gootel nder may ni fota be to o hufri ndi pat. En faami na? To goɗɗo nuɗɗini masala bay go o nuɗɗinay malaika'en, malla bo o nuɗɗinay nelaaɓe Allah, o nuɗɗini annabo ni goɗɗo feere, o acci goɗɗo feere. O lattani muuminiijo na? Na o muuminiijo. Be sone nuɗɗingo maako may ɗo o wurtan daga imanaaku kam o hooti haa keferaaku. Allah wi fahin, "Innal lazina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina adhaban muhina." Allah wi ɓen hufranooɓe Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɓe hufrana nelaaɓe maako. Ɓe ɗon bo ɓe yiɗi fahin ɓe sendira hakkunde Allah be nelaaɓe maako. Ɓe wi'a fahin, "Nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din." Ɓe wi'a, "Min nuɗɗina yoga nelaaɓe, min hufrana yoga." Bay go ni min jaɓana annabo'en feere maa ɗum, annabo'en feere bo ɗume min wi kay na ɓe annabo'en. Allah wi, "Wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila." Ɓe yiɗi ɓe joga ɗatal hakkunde bolwaɗum ɗo. Kamɓe kam ɓe nuɗɗini Allah, nelaaɓe go bo ɓe nuɗɗina woɓɓe feere, ɓe acca woɓɓe feere. Allah wi, "Ulaika humul kafiruna haqqa." Ɓe ɗo kamɓe woni heferɓe be goonga. Bay go no ɓe ɗo kamɓe woni heferɓe fakat fakat. To holli ma juulde maɓɓe nafataa ɓe, suumayeeji maɓɓe nafataa ɓe, hijjoore maɓɓe nafataa ɓe, kala deeɗe ɓe watta pat he'ata. Ngam ɗume? Ngam ɓe nuɗɗinay yoga nelaaɓe. Allah wi kamɓe woni heferɓe be goonga goonga. E haa laakira bo, "Wa a'tadna lil kafirina azaban muhina." Ɓe latti ɓe heferɓe haa duniya, e non bo Allah wi min siryani heferɓe ɗo yangada yawno haa ɗume? Haa laakira. Nden kam, ko on ɗo juulɗo ko moyjo o nuɗɗina arkanul iman as sitta, o nuɗɗina bo be hujja, o tefa hujja. Arkanul iman sitta ɗo ɗume hujja may haa Qur'an, o habda o heɓa ayaare may o dursa. Ngam o andi, to o andi ni nda aya kaza, sura kaza, nda ko Allah wi dow maaji. O andi bo nda kaza, aya kaza, haala hoddiroore aya gootel, o anda ɗum. E ko laarani haala hadisaaje o heɓa hadis may o anda dow maajum. Tata o jooɗani kanko kam, o wi'a kanko o ɗo faama diina nonnon tan. Sey o heɓa hujja maako. Ar ruknul awwal, al imanu billahi azza wa jalla. Ruknul arandewol haa nuɗɗingo arkanul imani sitta, ruknul ngolewol arandewol, nuɗɗingo Allahu azza wa jalla. Ma'na al imani billah, nuɗɗingo Allahu azza wa jalla, huwa al i'tiqadul jazim bi anna Allaha azza wa jalla rabba kulli shay'in wa maliku wa khaliqu, wa annahu allazi yastahiqu al ibadata wahdahu, wa annahu lahu al asma'ul husna, wa annahu muttasifu bi sifatil kamal, al munazzahu an kulli naqsin wa aib, ma'a iltizami zalika wal amali bi. Ko ɓe wi'ata, ɓe nufata haa tawhid. Nuɗɗingo Allah ɗo, bay go ɓii Aadamaajo o nuɗɗina haa ɓernde maako. I'tiqad bo ɗume? Seko walaa haa maajum, o goonɗina goonɗinki may, seko walaa haa maajum sam. Allah on Jawmiraawo kala ko ɗumeejum. Allah on mari ko ɗumeejum. Allah on tagi ko ɗumeejum. Allah may tan bo henani reweego feere mum. Allah ɗo, o nuɗɗina Allahu azza wa jalla ɗo, Allah may ɗo ɗon, wato existence Allahu azza wa jalla sey o nuɗɗina. Taa ta o mara seko sam sam haa maajum. Allah ɓaŋgiiɗo may ɗo kanjum on mari ko ɗumejum. Allah ɓaŋgiiɗo on jawmu ko ɗumejum. Allah may on tagi ko ɗumejum. Allah may tan boo heenani reweego feere mum. E nonnon boo Allahu azza wa jalla lahul asma'ul husna. Allah ɓaŋgiiɗo ɗon mari inɗe booɗɗe. O nuɗɗina non. Wa lillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ɗo ɗon mari inɗe booɗɗe. Wa annahu muttasifun bi sifatil kamal. Allah ɓaŋgiiɗo ɗo ɗon siforaama bee sifaaji timminɗam. Sifaaji booɗɗi ɗi, Allahu azza wa jalla, sifaaji maako pat sifaaji booɗɗi. E non boo Allah ɓaŋgiiɗo may o senaama o acci kala naqqasuye pat. Masalan bana wi'ugo ɗoyɗi, ɗum naqqasuye ɓii Aadamaajo na koo naa naqqasuye? Naqqasuye on. Allahu azza wa jalla la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. E ŋoŋugo masalan, goɗɗo jooɗa nii banni, o waɗa gallo. Ɗum naqqasuye maako na koo naa naqqasuye? Allahu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allahu azza wa jalla, sifaaji aybe pat wonataa mo. Masalan bana mbumɗam masalan, bana soynde nanugo masalan. Allahu azza wa jalla, sifaaji timmuɗi pat woodani Allah. E sifaaji kala aybe pat boo ɗume? Allah ɓaŋgiiɗo o senaama, sifaaji naqqasuye bee aybe pat walaa haa Allahu azza wa jalla. Bee hawtaade o lismita dow banni may, o huuwra banni haa aqiida maako, e haa terɗe maako, e haa hunduko maako. Nden kam, koo deydey ko yimɓe tawhiidi wi'ata, nuɗɗingo Allahu azza wa jalla ɗum ɗon mooɓa tawhiid, noone tawhiidi tati pat. Tawhidur rububiyya, e tawhidul uluhiyya, e tawhidul asma'i was sifat. Tawhidur rububiyya maa, Allahu azza wa jalla kanko on jawmiraawo ko ɗumejum, kanko mari ko ɗumejum. Tawhidul uluhiyya boo, Allah may tan heenani reweego. Walaa dewteeɗo bee goonga sinaa Allahu azza wa jalla. Tawhidul asma'i was sifat, ɓii Aadamaajo o annda inɗe Allah booɗɗe bee sifaaji maako, o annda ɗe. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, ko nanndi e banni. Nden kam, tawhiid ɗon mooɓi kuuje noy? Nuɗɗingo Allahu azza wa jalla ɗon mooɓi kuuje tati. Tawhidur rububiyya, al-uluhiyya, tawhidul asma'i was sifat. Hannde en janngan gootel nder maajum, tawhidur rububiyya. Tawhidur rububiyya, kanjum tawhidullahi ta'ala bi af'alihi. Ɓii Aadamaajo wooɗitina Allah bee kuuɗe maako. A wi'a Allahu huwar raziq, Allah ɗo kanko tan riskinoowo feere mum. Woodi riskinoowo ko luuti Allah na? Allahu huwal khaliq, Allah ɗo kanko tagoowo, walaa tagoowo ko luuti mo. Allahu huwal mumit, Allah ɗo kanko maynata ɓii Aadamaajo, walaa maynoowo ko luuti mo. Ko nanndi e banni. Kala kuuɗe Allah pat, a wooɗitina Allah may feere maako waɗta ɗe, walaa mo warta walla mo. Wa zalika bi i'tiqad, a goonɗina haa ɓernde ma, annahul mutafarridu subhanahu wa ta'ala bil khalq. Allah ɓaŋgiiɗo kanko tan feere maako tagata. Kanko tan tagata, kanko tan. War rizq, bee riskingo. Wal mulk, bee laamu. Allah ɗon wi'a haa laamu ɗo: "Law kana fihima alihatun illallahu lafasadata." To Allah'en ɗo ɗiɗo wonannoo haa asama ɗo, asama nyannde feere ɗo, guerre fuɗɗan caka maɓɓe. "Law kana fihima alihatun illallahu lafasadata." Al-mulk. Wat tadbir, bee yaarugo duniya man no ndu yahirta ɗo. Allahu azza biyadihi haza. O hokka oo ɗo balɗe juutɗe, oo ɗo balɗe dammuɗe, waɗa oo ɗo kaza, kaza, no o yiɗi pat. Haza tadbir. Wal ihya, bee yeeɗingo himɓe, walaa mo footi yeeɗina himɓe, sey moy? Sey Allahu azza wa jalla. Wal imata kazalik, e maynugo boo banni. Walaa maynoowo sey Allahu azza wa jalla. Wa nahwi zalika, e ko nanndi bee bolwaaɗum ɗo. Ngam Allah ɓaŋgiiɗo may wi'i: "Ala lahul khalqu wal amr." Finee nanee, tagu woodani Allahu azza wa jalla, e fii pat woodani moy? Allahu azza wa jalla. Tabarakallahu rabbul alamin. E nonnon, haza tawhid, tawhiid je en mbi'i Allah on tagata, Allah on maynata, Allah on yeeɗinta ɗo. O wi'i ɗum ɗon tabiti haa fitraaji himɓe. Ko woni fitra ɗo, Allah o tagi ɓii Aadamaajo, waɗi mo o ɗon maran haaje nyaamdu, ɗo fitra. O maran haaje o yara, fitra. O maran haaje o mara, fitra. O maran haaje o suura, ɗo fitra. Waato Allah tagi ɓii Aadamaajo ɗo, waɗi haa maako ɗo, ɓii Aadamaajo ɗo, o hirtan Allah ɗo tan deweteeɗo. Allah on anndi, Allah on taguɗo ko ɗumejum, Allah tagi ɗum haa himɓe ɓe pat. Walaa goɗɗo koo moyjo, koo moye o yankiran ɗo fewre on. Amma haa nder maako o anndi fakat Allah ɗon. Bana Allah ɓaŋgiiɗo wi'i: "Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahil lati fataran nasa alayha, la tabdila li khalqillah, zalikad dinul qayyim." Allah wi'i ɓoosinu yeeso ma, a huusita yeeso ma haa diina Allah. Hanifan, alhaali ma ɓoosiiɗo, a ɗon darti cir. Taa ta a wona bana yaadu mboodi, nyannde feere a juulɗo, nyannde feere boo a wondaay bee diina Allah. Allah wi'i ɓoosu yeeso ma ɗo, wonda bee diina Allah, a ɗon ɓoosi dow diina Allah may. Allah wi'i wongo banni may ɗo fitratallahil lati fataran nasa alayha. Ɗum fitra on, je Allah on, Allah tagi himɓe dow maajum. Bay goni Allah tan ɗume? Reweteeɗo. Goɗɗo koo moyjo, o footaay o jooɗa o walaa ko o rewata. Imma o rewa huunde nde hay malla boo o rewa Allahu azza wa jalla. Allah wi'i: "La tabdila li khalqillah." Mbattudi walanaa tagdi Allah. Bay goni walaa ko sannjata banni may ɗo. Allah tagiri yimɓe pat, wi'i ɓe ɓoosira geese maɓɓe, ɓe wonda bee diina Allah, ɓe ɓoosa dow diina Allah. Ɗum fitra on Allah tagiri yimɓe banni may. Walaa ko sannjata boo haa tagdi Allah. Allah wi'i: "Zalikad dinul qayyim." Ɗum woni diina dartiika. Wari haa hadiisa Abi Hurayrata radiyallahu anhu, o wi'i Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi'i: "Ma min mawludin illa wa yuladu alal fitra." Walaa danyeteeɗo nii sinaa o danyetee dow fitra. En wi'i fitra ɗo bay go noy? Waato o wari o rewan Allah. Fa abawahu yuhawwidanihi. Saaro'en maako ɗo to ɓe Yahuuda'en, ɓe nastina mo diina Yahuuda, o warta o ummida bee ɗume? Diina Yahuuda go. Ɓe dinga famnango mo diina Yahuuda go, o warta o ɗume? O tokkuɗo diina Yahuuda. Aw yunassiranihi, malla boo to diina Nasaara ɓe tokki, o tokka diina maɓɓe, ɓe dinga famnango mo diina go, o fina o tawa banni haa saaro'en maako, o tokka diina ɗume? Diina Yahuuda. Aw yumajjisanihi, malla boo o tawa kanko haa saare maɓɓe ɗo, e baaba maako bee daada maako may, naa diina Yahuuda ɓe tokki, naa diina Nasaara, kamɓe kam diina Majuusa, rewgo labbi, malla boo rewgo yiite, malla boo rewgo kuujeeji goɗɗi feere. O wara o tokka banni, o mawnira dow banni. Amma asli kam Allah tagi mo dow moy? Dow ɗume? O laaɓɗo, o tokkanno diina laaɓka. E ko waɗi ɓe wi'i malla bo saare maako nastina mo Islaama, ngam Islaama ka ɗon yaadi be deydey fitra je Allah tagiri himɓe. Ngam Islaama wari Allah tan reweteeɗo. Allah tan reweteeɗo. Nden kam holli men tagugo Allah tagri ɓiɓɓe Adama ɗo. Nde ɓe hoosino alkawal, ɓe waran ɓe rewa Allahu azza wa jalla man, Allah tagiri banni be maako. Alkawal ɓe hoosidi hakkunde be Allahu azza wa jalla, ɓe waran ɓe rewa Allah may feere mum. Nde banni may laati ɗo, Allah may ɗon haa fitra maɓɓe ɗo. To ɓe wara duniya, ɓe rewan Allah may. Donc to ɓe accama no dow laaɓɗum, walaa huunde feere wonniri ɓe kam, ɓe tokkan diina moy? Diina Allahu azza wa jalla. Samaratul imani bi tawhidir rububiyya. Ɗume on bote nuɗɗingo tawhidir rububiyya, ko en wi'go Allah, kanko tagata, kanko riskinta, kanko maynata, kanko ko ɗumejum ɗo, ɗume bote may? Ɗum ɗon mari bote na ko ɗum walaa? Ɗum ɗon mari bote. Nuɗɗingo tawhidi rububiyya ɗon mari boteeji mawɗi masin. Minha at-tawafuqu ma'al-fitrati allati fatara Allahu an-nasa alayha. Ɗum ɗon yaadi be fitra je Allah tagiri ɓiɓɓe Adama. Wato a yiyata ɓanndu ɓii Adamaajo ɗo, to o wi'i o rewan Allah may ɗo, terɗe maako waawan ɗum, ngam banni Allah may tagi mo, ngam haa o wara o rewa ɗum, o wara o rewa Allah may feere mum, kanjum terɗe maako ɗon wurtata banni ɗo. A tawa saɗanta mo sam. Saɗana maa, saɗanta mo. Ɗiɗaɓol may, taqwiyatu ta'alluqi billahi ta'ala, wato ɗum sembiɗinan jongitirgo be Allah. To goɗɗo anndi tawhidu rububiyya, o maran jongitirgo maako be Allahu azza wa jalla ɗo maran sembe masin. O anndi Allah tan watta ko ɗumejum. E nonnon, wat-tawakkuli alayh. To o anndi Allah watta ko ɗumejum, o tuugan dow Allahu azza wa jalla may. Wato sembe maako pat wonan be moy? Be Allah, la hawla wala quwwata illa billah. O anndi kanko ɗo walaa dabare, walaa sembe sey be moy? Sey be Allahu azza wa jalla. Wal iftiqaru ilayh, be margo maako haaje maako Allah. Ko ndey o yiɗi huunde ma, Allah o torata. O yiɗi hisugo ma, Allah on o torata. O yiɗi yamɗitigo ma, Allah on o torata. Wato ɗum on tilmedam tawhidu rububiyya. Jongitigo maako be Allah mara sembe masin. O nonnon bo o tuugan dow Allah may haa kala yaakeeji maako pat. E nonnon bo o maran Allahu azza wa jalla, kala ko o mari haaje pat o jokkitiran moy? Allahu azza wa jalla. Tataɓol may, yu'addi ila ifradillahi ta'ala bil ibada. E kanjum ko anndugo Allah may ɗo, tawhidu rububiyya ɗo, ɗum yaaran ɓii Adamaajo wajjidina Allah haa dewe maako pat. Nden kam warta nde walaa mo rewata sey moy? Sey Allahu azza wa jalla. E nayaɓol may, bayanu da'fil insan wa iftiqarihi ila rabbihi. Wato wangingo tampere ɓii Adamaajo e margo maako haaje maako haa Jawmiraawo maako. Ɓii Adamaajo ko moyjo, to o anndi tawhidu rububiyya, o maran haaje moy? Allahu azza wa jalla. Jonta masalan, khuz al-marid masalan, goɗɗo nyawɗo masalan, o wi'an moy nyawndatam? O wi'ata docteur may ɗon nyawndatam. O wi'an docteur may ɗon hokkatam lekki, Allah on woni nyawndoowo. Kono hada huwa jongitigo maako be Allah. O anndi ni o, docteur tampuɗo, o tampuɗo, lekki ɗo bo ki tampuki, ash-Shafi huwa Allahu azza wa jalla. Kanjum Annabi sallallahu alayhi wa sallam: Allahumma anta ash-Shafi, la shifa'a illa shifa'uk. Anzil alayna rahmatan min rahmatik wa shifa'an min shifa'ik ala hadha al-maradi fa yushfa. Shifa'an la yughadiru saqama. Allah woni ash-Shafi, moy woni nyawndoowo? Allah. Nden kam, tawhidu rububiyya ɗon mari ɓenndalooji ɗuuɗɗum masin. Amma deftere waddi men kuuje seɗɗa, wato tawhidu rububiyya ɗon yaadi be deydey no Allah tagiri ɓiɓɓe Adama. Ɗiɗaɓol may, to goɗɗo anndi banni ma ɗo, jongitigo maako be Allah maran sembe masin. A tawa goɗɗo ɗon mari tawhidu rububiyya be tawhidu rububiyya maako fakat fakat. O bo, nii nii, a tawa ɓe feere feere. Haa yaake nde a senndirta ɓe, sey to masiibo tawi ɓe. O ɗo ɗon mari tawhidu rububiyya maako. O bo walaa tawhidu rububiyya, yaake masiibo tawi ɓe, a tawan ɓe feere feere. Ɓe feere feere na ko ɓe gootel? Feere feere. E non bo, o ɗo tuugan dow Allah haa kala yaakeeji mum pat, amma o ɗo tuugataa dow Allah haa kala yaakeeji maako pat. Ngam o ɗo laara ni o ka'i tuugugo dow kuujeeji feere fuu nafan. Amma o bo anndi walaa ko a tuugata ɗum nafa sey Allahu azza wa jalla. A tawa o ɗo kala ko o mari haaje pat o doggitiran moy? Allahu azza wa jalla. Amma to goɗɗo walaa tawhidur rububiyya may ɗo, o doggitirtaa Allah tan haa kala yaakeeji maako pat. Yaake feere Allah, yaake feere goɗɗum feere, malla bo o hawra Allah may be kuujeeji goɗɗi feere. E nonnon bo en wi'i tawhidur rububiyya, to ɓii Adamaajo mari tawhidur rububiyya haa ɓernde maako, o walaa seko haa maajum, kanjum may ɗo, ɗum hokkan mo o rewa Allah may feere mum. Do'aaje maako, isti'aana maako, ɗaɓɓitugo walliinde, kala ko o anndi pat haa moy? Allah maako tan. O juulanan moy? Allahu azza wa jalla. O suumanan moy? Allahu azza wa jalla. O tora moy? Allahu azza wa jalla. E non bo o anndan kanko ɗo ɓii Adamaajo ɗo goɗɗo tampuɗo. Wa khuliqal insanu da'ifan. Ɓii Adamaajo ɗo o tampuɗo ko no o yottiri pat. Tab'an, waddi o ɗon wolwa haala ar-radd, o ɗon waɗa radd dow himɓe on mulhidin. Ko ɓe wi'ata mulhidin? Kamɓe on ɓe yankiri ɓe Allah walaa. Min feere wi'a ma Allah walaa e nder ɓiɓɓe Adama. Nuɗɗingo Allahu azza wa jalla, en wi'i woodende Allah ɗo, ɗum amrun fitri, Allah tagiri kala ɓii Adamaajo pat dow haa ko goonɗini haa ɓernde maako, Allah ɗo deweteeɗo. Woodende Jawmiraawo ɗo. Walaa mo yankiri ɗum, sey mo fitra maako wonni, bana wi'no go saarooɓe maako to ɓe Yahuuda ɓe wonna fitra maako, malla bo ɓe Nasaara ɓe wonna fitra maako, malla ɓe Majuusa ɓe wonna ɗume? Fitra maako. Bana masalan, bana ko laari haala malahida dahriyin. Kamɓe ka ɓe maana al-malahida ad-dahriyin, ɓe wi'a kamɓe ka huunde pat haa duniya ɗo tan. Ɓe nana belɗum haa duniya tan, bako en maaya, to en maayi ni haala saali. To a nanay belɗum ni haa maayi ka ɗume? Asni. Innde maɓɓe, kamɓe wi'ata ad-dahriyina, shuyu'in. Malla bo goɗɗo feere dow mo mawniti, o anndi fakat Allah ɗon, amma mawnitaare maako salori mo. O waawata o wi'a Allah ɗon, o yiɗi yimɓe rewa mo bana Fir'aun. Fir'aun anndi na kanko tagi hoore maako. Amma o yiɗi ɓe rewa mo, kanko woni Allah. Ɗo bo ɗum ƴaggaare on be mawnitaare. Bana ɓe ko nandi be Fir'auna may. Ɗo nder ɓurduɗum hujjaaji ji Allah waɗi ɗo holla men wonnande yimɓe wi'ooɓe Allah walaa ɗo, Allah wi'i: "Am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun. Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun." Allah wi'i, kamɓe ɗo ɓe tagaama ni daga huunde walaa sam, wato mani wara hawra be yenadaji, wara composé, jooɗa sanja nyalɗe 40, ɗo wara sanja warta huunde feere, ɗo wara sanja huunde feere, haa yonki fuufee ton, haa o danyi pat huunde meere non non, walaa mo waɗi ɗum. Ɓe tagaama banni tan, ko kamɓe tagiti hoore maɓɓe? Ɗo ma ɓe waɗay. Na kamɓe bo ɗume tagiti hoore maɓɓe. Malla bo kamɓe bo tagi asamanji be lesdi na? Bal, accina, Allah wi'i la yuqinuna, ɓe goonɗinta on tan. Ni ka holli ma, goɗɗo o taga, na ɗabi'a on waɗta huunde pat, yimɓe feere ma huunde pat nature. Ɗo to hawri ɗo, to goɗɗo hawri be debbo ma ɗume, reedu waɗan. Yimɓe ɗon ɓangi de, to danyama ɗo ka ko waɗi yimɓe feere ka wurta worɓe, yimɓe feere wurta rewɓe? E ko waɗi yimɓe feere wurtata rewɓe ɗiɗi haa nder reedu wowru, yaake feere bo ɗume, worɓe ɗiɗi? Ɗo pat ni waɗa non non tan, saala banni, walaa mo waɗi ɗum? Ba go mustahil, Allah, na non, waɗuɗo ɗum ɗon. Malla bo kamɓe on tagiti hoore maɓɓe bo, kay, ɗo bo ɗum fewre, walaa mo tagiti hoore mum. Am khalaqu samawati wal arda, ko kamɓe on tagi asamanji be leddi? Allah wi'i ɗo bo waɗay. Bal, accina, la yuqinuna, ɓe goonɗinta tan. Ni ka holli, kamɓe ɗo imma ɓe tagaama, ko lutti taguɗo. A wi'a ni goɗɗo ɗo kanko on wato o tagaama, amma mo tagi mo bo walaa. To ɓe wi'i men suudu ɗo, juulirde nde nyiɓaama, walaa mo nyiɓi nde, hakkilo men nangan na? Hakkilo nangata, kanjum Allah wi'i ɗo. Ɓiɓɓe Aadama ɗo ɓe tagaama ni, walaa mo tagi ɓe. Ɗo ɗum fewre. Ngam ɗume? Ngam kala huunde waɗaande pat, nde ɗon mari haaje mo waɗi nde ka wangan. Imma a anndi malla bo a anndaa. Ni ta a wari a tawi juulirde ɗo, fakat a anndi goɗɗo nyiɓi nde. Mo nyiɓi nde a anndaa, ɗo ka waɗan. Na enen kam, fakat nden ka holli men nden ka enen bo en tagaaka meere. Taguɗo men ɗon, moy kanko? Allahu azza wa jal. Malla bo ɓe tagi hoore maɓɓe, ɗo bo fewre masin. Ngam ɗume? Ma la wujuda lahu kayfa yajuzu an yakuna mawsufan bil qudra. Goɗɗo, huunde nde walaa, a wi'a nde maran baawɗe na? Nafsu shay, bana yimɓe masalan, yimɓe diinaaji mission ɗo, ɓe wi'a ma Allah baaba, yaake ɗume? Yaake o heɓayno ɓinngel bo noy innde maako? Allah ɓinngel. A'a, yaake o danyaaka bo noy innde maako? Hakkilo nangan na? Hakkilo nangata. Ngam huunde nde walaa kam fotay latta a siforan nde be baawɗe kam. Noy nde huunde may tagirta, ɓii Aadamaajo noy tagiri hoore maako? Waɗan na? Waɗata. Kanjum on nden kam. O tagaaka, o tagaama, walaa mo tagi mo, waɗatako. O tagiti hoore maako bo ɗume? Waɗatako. Nden kam, walaa ko lutti sey nden ka ɗume? Moy tagi ɓe? Allahu azza wa jalla tagi ɓe. Nden ka holli men, mo tagi ɓe, Allahu azza wa jalla tagi ɓiɓɓe Aadama, tagi ko ɗumejum. En wi'i haala tawhid rububiyya, yaake Annabi sallallahu alaihi wasallam wari, juulɓe, wato heeferɓe be yimɓe tanaa juulɓe pat walaa mushkila haala wiigo Allah tan tagoowo ɗo. Ɓe, a tawan ni mushrikin ɓe Annabi tawi yaake ɓe ɗon walaa labbi ɗo, ɓe ɗo goonɗini tawhid rububiyya kam, ngam ɓe meeɗay wiigo kamɓe tagi hoore maɓɓe. Amma be non pat nastinay ɓe Islam. Islam ay bo, be ɓe ɗon tawhid rububiyya ɗo, Islam heynitata be ma wi'a nden kanjum ka on juulɓe. Wa qad aqarra al-mushrikuna bi hadha tawhid. Mushrikin ɗon goonɗini tawhidi je en wolwani ɗo. Tawhid ɗume? Ar-rububiyya. Bana Allah ɓaŋiiɗo yecci men haala maɓɓe haa Qur'an, Allah wi'i: "Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard, la yaqulunna Allah." Wallahi to a ƴaman ɓe moy tagi asamanji be leddi, wallahi ɓe wi'ete Allah on tagi asamanji be leddi. Amma ɓe rewan ɗume? Labbi bo. Allah wi'i haa fahin: "قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله Faqul afala tattaqun." Allah wi'i, wi'u ɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam, moy riskata mon daga asamanji be leddi? Bay goni on moy toɓnata iyeende? E to iyeende go toɓi go, moy fuɗnanta mon ko leɗɗe, ko on nyaamata, nyamduuji mon, be ko dabbaaji mon nyaamata? Moy joggita e maaje ɗo? Malla moy marata nanɗe be giiɗe? Malla moy wurtinta geeto daga haa mayɗo, o wurtina mayɗo bo daga haa geeto? E moy yaarata fiijiiji pat? Annabiijo, kala ko a ƴami pat ɓe wi'ete moy? Allah. Annabiijo, faqul afala tattaquna, nden kam wi'u ɓe ko waɗi on hulata Allah mo tagi may ɗo? Ko aayaaji ɗo yiɗi men yeccugo. Wato yaake Annabiijo wara tawi kuffaaru Quraysh, ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗon anndi at-tawhidu ar-rububiyya. Ɓe ɗo mari ɗume? Tawhidu rububiyya. Amma ko salori ɓe ka tawhidul uluhiyya. Wato wi'go Allah may tan rewete, ɗo ka salori ɓe. Ɓe andi Allah ka ɗon. Allah on watta ko ɗume jum, amma noy Allah may feere maako tan o rewete, ɗo sali. A ja'ala al alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Ɓe wi Annabiijo warta labbiɗo panni warta lawru wooru. Deweteeɗo gooto, kamɓe kana ɓe lawru on pat. Ɗo ɗum huunde kayefiijum masin. Wa ala ragmi min dhalik, be nuɗɗingo ɓe nuɗɗi tawhidu rububiyya ɗo, Annabiijo haɓdi be kuffaaru Quraysh. Annabiijo hersay be maajum, wino ka on nuɗɗini tawhidu rububiyya ɗo, jonta kam on julɓe, on fotan be amin, la. Walaw annahum kanu ya'qilun la aqarru bi tawhidil uluhiyya. To ɓe maranno hakkilo kam, da ɓe tabbitinanno tawhidul uluhiyya. Wala afradu llaha ta'ala bil ibada, da ɓe wajjitinanno Allah be dewal. Aqarru bi annahu ta'ala huwa khaliquhum. Ɓe tabbitini Allah Ɓangiiɗo kanko tagi ɓe. Kanko riskata ɓe. Kanko yeɗinta ɓe. Kanko maynata ɓe. Nden ka noy ɓe rewirta ko luti mo? Ɓe jogita deweteeɗo feere ko luti mo. Nden ka ɗume? Nden ka na ɓe huutitay hakkilo. Nden kam be maajum ko en wolwi ɗo, deerɗiraaɓe, en andata gooŋɗingo tawhid, nonde woore haa tawhid, he'ata ɓii aadamaajo nastingo mo haa Islaama. Andugo Allah tan ɗon. A tawa ko moyjo, huunde ɓilla mo, Seigneur. Oh mon Dieu. A ɗo rewa mo na? Mi rewata mo. Warti ɗum hunduko tan haa hunduko tan. Dow nden kadi laati banni kam, nastugo Islaama je reenata ƴiiƴam ɓii aadamaajo be jawdi maako ɗo, kanjum be gooŋɗingo la ilaha illallah. Deweteeɗo be gooŋga ala sey moy? Sey Allah. Kanjum to goɗɗo wari semgo ɗo ɓe wi'ata mo nuɗɗum Allah ɗon. Kanjum goɗɗo himɓe feere sukula ɓe wi'a, mo tagi asama? Allah. Mo fonnata iyeende? Allah. Ɗo ka heeferɓe fu ɗo andi kanjum kam. Kanjum kam na kanjum mara haaje. Ko mara haaje ka Allah may ɗo mo funnata iyeende mo tagi asama be lesdi ɗo kanko tan deweteeɗo, on rewa mo kanko tan. Tawi waɗa mo shirku haa ɗume? Haa dewal. En wi ko woni tawhid, la ilaha illallah, wajjiɗingo Allah haa dewal. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Mi umrama mi haɓda be himɓe haa ɓe seeda deweteeɗo be gooŋga ala sey Allah e Muhammad nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hadha yattadihu lana anna al-khilafa bayna al-anbiya wa umamihim innama huwa fi tawhidil uluhiyya. En wi nden kam o wi deydey ko en wolwi ɗo, en ɓeddi janngirde feere. Ɗume on? Nden kam muskila annabo'en heɓi be nelaaɓe, heɓi be ummaatooje maɓɓe ɗo, haala rewugo Allah feere mum. Na haala Allah ɗo, huwa Rabbu, huwa al-Khaliq, huwa al-Mumit, huwa, na kanjum. Nden kam haa toy ɓe mari muskila, Allah tan reweteeɗo. Kanjum woni ikhlasul ibada, laɓɓingo dewal mum pat wona ngam Allah tan, bi jami'i anwa'iha, kala none dewe ɓii aadamaajo pat wona ngam Allah tan. Nden ka kanjum ummaatooje pat sali jaɓango bo ɗume? Annabo'en maɓɓe. Annabo'en feere bo yimɓe feere jaɓani ɓe, yimɓe feere jaɓanay ɓe. Hakaza. Nden kam en faami nden kam arkanul iman jeego. En faami ko woni imanaaku. En wi qawlun bil lisan, wa i'tiqadun bil qalb, wa amalun bil jawarih. Goɗɗo nuɗɗina ko nuɗɗina haa ɓernde maako ɗo, o wolwa ɗum be hunduko maako. Terɗe maako bo jaɓa huuwa, kanjum woni iman. En wi imanaaku ɗo mari daŋraŋge jeego. En wolwi bo fahin, en wolwi bote nuɗɗingo tawhidu rububiyya. En wi tawhidu rububiyya bo, kanjum kam heeferɓe ɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam tawi mushrikin ɗo pat, ɓe wala mushkila be tawhidu rububiyya. Amma be non pat ɗume? Ɓe nastay Islaama. Ngam ko wiyete tawhidu rububiyya, anndugo Allah tan he'ata. A andi Allah may ɗo sey a rewa mo. Ɗo woni dey ko Allah fondi men. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم علمنا ما ينفعنا وارزقنا العمل به. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Jawmu deftere o, on watta hakkilo ko wiyata ngal ɗo hoosa al-ruknul awwal, fuɗɗiti daga al-ruknul awwal, al-imanu billah, o sendita ɗum. Law ɓaawo ɗon ɓe dilla tawhidu rububiyya, uluhiyya, al asma wa sifat, en dilla ɓaawo ɗon al iman billah, en dilla malaa'ika, ko nandi e maajum. Goɗɗo haɓda, to ɗo mari deftere, o haɓda o wiita, o watana deftere maako ma hakkilo, o wiita saare. To ko en vidéo bo bako en juula ɗo, ton on faaman huunde feere, falyatafaddal mashkuran. Naam. Ko en boli haala arkanul iman. Haa nder ton en boli haala asas be usul. Pat ɗum won farqu bayna arkan be asas be usul? Mi faamay. A wi ɗume? Arkan, ruknu. Be asas. Pat ɗum huunde gootel. Arkan, asas, usul, pat huunde gootel be fulfulde men kam. Pat ɗum asli tan ɗum, donc huunde on, nda masalan bana to a wari a waɗan danki, nda masalan bana appareil o ɗo. Nda ɗon ruknu may, ruknu noy? Tati. Ɗon ruknu. Foti kanjum à base, ngam to ɗo wala ni, to appareil ɗo do'an, nafsu shay, ɗum huunde gootel. Donc haa imanaaku goɗɗo dara, mara support, sey mara support ji, ɗume support ji may, kanjum woni ruknuji may ɗo. Naam. Ustaz, fitratallahi ɗo kam diina ko e ibada? La fitra ɗo, shay'un Allah, bana en wi to Allah tagi ɓii Adamaajo maran haaje nyaamugo, haaje fitra. Mi anndaa no ɓe wi'ata be fulfulde. Modibbo, no wi'ata fitra? Aɗa anndi? No ɓe wi'ata ɗum? Fitra may ko? An kadi, almuhim, no a waddi maana pat haa, wato, en wi'i kala yonde woni jangirde mo waawataa fulfulde wayi. Kanko hokka maana yoɓi mon fitra may tan, ko ɗum feete be maajum tan, tuku. Amma jonta kam hoosa fitra, usus, usul sitta, jeego. To kamin kam, mi tokkay laawol may. Kono, ngam laawol may ɗo, na kanyum e mari haaje ɗo kam, to kanjum wa goɗɗo ya maɓɓita defte mi janga ɗume. Haa moodibbo ɗo. Min kam mi yiɗi maccugo ko ɗum nufrete be fitra. Fitra ɗo wato Allah tagi ɓii Adamaajo, ɓandu maako may ɗo mari haaje doole maako sewre walla Allah tagi ɗum banni waɗi haa maako fitra. O maran haaje nyaamugo, fitra. O maran haaje ndiyam, o yara, fitra. O maran haaje ɗume? Rewugo Allah may, ɗum fitra. Fitra ɗo ɓay goni o hoosi alkawal o waɗa rewa Allah may, ɓandu may banni Allah tagi mo ɗo nder ɓandu maako. Ɗum ɓandu maako may ɗo réclama banni may. Neta masala bana to a nana ɗomka, mi jooɗi ma mi nanay ɗomka. Ɓandu ma ɗo réclama, ɗum fitra haa ma, ɓandu ma ɗo réclama, ɗo mari ɗume? Haaje ndiyam, min mi anndaa. Ɓe jooɗi ma e ɗo heddi. Donc fitra may ɗo Allah tagi haa ɓiɓɓe Adama pat, waɗi haa maɓɓe kamɓe ɗo. To ɓe wari ɗo ɓe rewan Allah. Allah tagi ɗum, waɗi ɗum ɓe haa ngaandiiji maɓɓe, haa hakkilooji maɓɓe, haa nafsuuji maɓɓe. Banni on. Naam. Walaa ko ɓuri saɗugo bana tawhid. Walaa ko ɓuri hoyugo bana tawhid. Tawhidi caɗɗum haa majjuɗo, koyɗum bo haa janguɗo. Mo jangi tawhid may, deftere sunna no hoosi o jangi, ɓe jangini mo, o faami, tawhid koyɗum haa maako. Tawhid woni base, kanyum waɗi Allah tagiri himɓe pat ala tawhid. Donc ko wonnata tawhid bo, ɗo kam pat sey jangirde go en wi'no go. Donc tawhid kam ɗo saɗi, ɗo hoyi bo. Ɗiɗi fuu. Alaikum salam. Allah rizqu ko on, ustaz. Jam laamɗo. Ɗum na fu to ɗon seeɗina juulde jumbaare ɗon, ɓe ɗo hokkita defte, to seeɗini ɓe timmini bo himɓe ɗo lorna seeɗinaango man, jaɓa waɗa du'a ɗo. E liman ɗo wa'i mimbar. Walla ko goɗɗo wi'ata ɗum janga nder ɓernde na ko footi janga du'a man be sawtu? Asli kam, no ɓuri haanugo bana zamanu men jonta ɗo kam, goɗɗo haanay o jogi deftere ni haa liman wa'a mimbar, dow mimbar kam. Ngam ko moy pat hande ɗo anndi heure fixe. Bana zamanu naane ɓe wi'a no ɓe walaa montreji, ɓe walaa ko ɗumeeji. E jonta bo, goɗɗo jogi Qur'an maako janga, Qur'an saftataake. Amma jonta kam taskutu nde feere bo, bako ɓe waɗa ɗo, goɗɗo feere hoosa deftere yerɓira gallo, yerɓira gallo, sukla himɓe. A sukli mo na a suklay mo? Yaake to imam wa'i dow mimbar ɗo ne, kam ɗume? Walaa ko dagata sey ɗume? Jonta kam, yaake seytinaango may, yembitingo seytinaango on ɗo seytino on. Law ɓaawo ɗon bo to timmi go bo ɗume? Istima ila zikr. Heɗitugo ɗume? Khutba. Nden kam ɗume, kanjum kam ɗum haanay. Ɗum acca. To goɗɗo ɗo imamu, ta jaɓana. Ɗo bo walaa e sunna. Ɗum woni e sunna, ɓe seytinta sey to liman wa'i dow mimbar. Banni woni addiina. Sam. Ɗo kam pat na laarani ma kanko na ɓuttani de rendugo je o wi'ata o janga du'aare ɗume ɓaawo seytinaango ɗo. O ɓuran wiigo, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima, ati Muhammadan wasilata wal fadila." To timmi banni ɗo, to du'aare woni ko torata Allah maako yaake may kanko fu na ɓurta peetel ni. To, ɗo ka, ɗo bo haala liman en tan nasu. Ne to ɓe liini goɗɗo deftere ɗo moodi bo jamana goɗɗa jamana. Ɓaawo liman e dow mimbar na? Wallahi ɗo nder, o tefano waata be deftere maako may kanko be hoore maako, nde ni a jooɗi jannga, a anndi ɓe liman wari pat, a accata. Haa ɓe seesina pat goɗɗo feere jogi Qur'an jannga. O tawi haa o waalata. Ɗo haanay. To hokki ma ka jaɓu nde, daddingo Qur'an o jaɓu ɗume haa siga nde ngattina haa to nde jotta. Wallina nde haa leddi na? No watta? O joga nde o juula na, no watta? Nden ka ɗume? An kadi hokki ma ka jaɓu yerɓutu, amma haanay. Tan, kanjum kam. Na'am. Aziz, a ɓaŋgay a ƴamani ɓe esa innde kam, mi jaɓataa ma. Kam sey nde a ɓaŋgita on, lawa ƴamami, an ka ƴamami no mi ɓaŋgita on, to a ɓe alima. Kay, laarnay, laarnay. Ƴama ko nafata mon. To, sey to mi teya, kanjum on mi yecca ma. Sas wa takbir. Ɓe sey sina, no ɓe waɗata innde ka, naa anndaa ɗum. Yannde, ko woni inndeere, naa hirsango danyaaɗo yannde jeeɗiɗaɓre maako na? Naa banni no définition inndeere na? Kanjum woni inndeere. Inndugo ɗume innde, mi wi ma inndugo haa Islaama kam hirsugo on woni inndugo. Amma wiigo hokkugo mo innde kane, kanjum kam naa kanjum woni inndeere. Sey nyalde jeeɗiɗi wona. Ɗume? Hirsugo man. Hirsugo waɗi yannde jeeɗiɗaɓre. Amma jotta kam to en yiɗi hoosa, a hawra kuje may, a footi hokka innde ɓinngel ma daga nde a danyi ngel. A wi'a ndaa innde ɓinngel am kaza, yannde jeeɗiɗaɓre bo a hirsa may. Khurujan min al-khilaf. Ngam wurtugo ɗume? Luural. Na'am? At-tawhid, naa tawhid en wiino tawhid, ko en wi'i tawhid, huwa ifradullahi bil ibada. Tawhid en wiino waato ɓii Adamajo de maako pat wona ngam Allah tan. To nde ɓii Adamajo kala ko watta pat Allah tan o torata, Allah tan o doggitirta, Allah tan ko ɗumejum maako haa dewal maako pat, o ɗon mari tawhid. Aqida bo en wiino ko nuɗɗinte on haa kujeeji birniiɗi. Naa banni na? Goɗɗo haa heftata be tawhid kam, sey o jannga tawhid. Tawhid ɓe heftata ɗum haa laawol. O yaha o jannga defte tawhid haa yimɓe sunna. A janngay deftere ko wo'ore sam, a wi'a an fuu tawhid ma laaɓi, aqida ma laaɓi, no ka warta? Sey goɗɗo yaha babal janngirde, wonda be maajum, haa ɗum tabita. Jotta ko en janngata nder na ko en anndi pat. Ko no hada huwa tawhid, hada hiya al-aqida. An kam jotta ka tawhid kam, to en ɗon wi'a waato aqida ma, ɓii Adamajo wona dow aqidati ahlis sunnati wal jama'a. Ngam en wolwi tawhid kam, ɓii Adamajo de maako pat wona ngam Allah tan, kanjum woni tawhid. Naa banni na? Aqida bo, aqidatu ahlis sunnati wal jama'a ko deydey no yimɓe sunna nuɗɗini, gonɗini, tabitini ɗo, kanjum on jonta kam yimɓe haɓdata wona haa mum. Kanjum bo noy ɗum heɓirte? Sey be janngugo defte aqida may, janngale bo haa yimɓe ɗume, marɓe aqida ahlis sunnati wal jama'a. Na'am. Na'am. Hadis je ɓe wi'ata jooɗugo debbo haa nder suudu, chambre maako ɓuran jooɗugo haa salon. Jooɗugo haa salon bo ɓuran jooɗugo haa saka saare, jooɗugo haa saka saare bo ɓuran jooɗugo haa juulurde go'o. Sahina, En timmorta be hadis on ɗo. Zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo ɓe wala salon be chambre. Watta hakkilo mon kanjum kam. Aisha ɗon yecci amin, o wi Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe ɗon umma jemma, Annabi ɗon umma nafa. To o wari yake feere o tappa dammugal, Annabi yaha maɓɓitina mo dammugal, lora, wasana julde. Yake feere bo wari o, Annabi sallallahu alaihi wasallam, o ɗon waali banni. Ngam to Annabi ummi dari ɗon juttina masin, o waala o forta kosɗe maako. To Annabi yotti sujudere, o mema kosɗe maako, o nyoɓa kosɗe maako. To salon be chambre won ton, to ɗum na fakat o wona nder chambre. Ɗo kam mi anndaa. Jamanu Annabi ɗo salon be chambre be douche ɗon, ha moje be douche ni ni nder suudu, mi anndaa ɗum kam. Ɗo kam mi anndaa haala hadisu mai. Amma ko mi yecci ma ni, min kam ni, jaman Annabi sallallahu alaihi wasallam kam, mi wala ha mi tawni ɓe ɗon mari salon be chambre ɗiɗi, malla bo chambre gotel, malla bo chambre tati be salon gotel, mi anndaa. Amma juulugo rewɓe mai toujours, kayfiya juulugo rewɓe mai kam ɗon luutidiri be je worɓe na, ko pat gotel? Ngam masalan ɓurna pat ko ɓe ɗon juula ko ɓe ɗon hakkunde maɓɓe kamɓe tan, a tawan ha ɓe wanginta ɗo, kamɓe ɓe sirran ni, ko ndeye ɓe ɗon sirra julde maɓɓe tan, ɓe wanginta. Julde debbo, foti o wangina to o ɗon be masalan, to wala yeeso karamɓe maako. Yimɓe on masalan, to o ɗon masalan yeeso jananɓe kam, o wanginta ɗume? Julde maako. Amma ko lutti non, o foti wangina julde maako. To o wangini ko wala ko ɗon dow maako. Hakkunde maɓɓe to ɓe ɗon hawri bo, ɓurna pat ɓe ko noy ɓe ɗuuɗi, a tawan ko noy ɓe ɗuuɗiri, ko noy sey juula feere mo feere mo kam, ka jama'a nafata ɓe ɗo? Wari, rewɓe foti waɗa julde jama'aare. Amma to ɓe ardan ɗo, kamɓe ɗo debbo wonan caka maɓɓe wonata, na bana ha men liman wona ha yeeso ɗo. Ɗo bo, to ɓe ari no mai ɗo wari ha sunna banni mai. Ɓe foti ɓe juula jama'a tan, goto arda ɓe, goto mai wona caka. Na'am. Ustaz, mi yiɗi bana hofnugo debbo kala no bana harmi. O wari o hofna mi ko. Na debbo pat. To. Dada ma hofnan ɗum, harmay. O kai debbo je. Hada haram, hada haram, hada haram. Wari o hofna mi, mi wi mo salamu alaikum, o wi'am Allah he, jotta ka Allah he ma ko. Allah he ma ɗum woni khairu. Nanga tam na ko. Allah he ma ko ɗum khairu hama. Foti mi tora mo yaafo na ko? Hala ɗume? A'a, ya Ustaz. Goɗɗo wi ma sey a yedda Allah, wi mi yeddata Allah, o wi o naali ma naalol ma kam ko nangirte. Dagatako kanjum kam, dagatako goɗɗo hofna goɗɗo ɗum debbo mo dagatako mo o mema ɗum. To ka banni woni ha diina ka, taata yimɓe acca yortingo ɗum, wiya ni o kai, na ngam wai min kuuda, kuugal on hawri amin, ngam haala nini, ngam haala nini, min kam mi jullo. Allah wi ma ko ɗo nangata ma ko petel. To, subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.